Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai, imaza i tua 105 kayan, imaza i tua 1 karan patje 45 karan. 詩篇105篇1節到45節。 Kalevau tua Cemas, tjaucikelan a napenaramu a picul nimadju. Aivuan i tua naqaljaqaljanga a naseminamalji a kinudan nimadju. Senayu a semanparavac tjaiamadju. Tjaucikelu tuazua naseminamalji a kinudan nimadju. Kazalazalai tua namasan paravac a ngadan nimadju. A mareka napaqaljay tua Cemas, ula namalevaleva a mapuljat. Kelingu tua Cemas, sa nu lihalihay a sema tjaiqayaw tjaimadju. Timun a tjaivelivelilj nua sasekauljan nua Cemas a ti Apuraham. Saka tjaivelivelilj nua pinili nua Cemas a ti Yakubu. Paqenetju azua naseminamalji a kinudan nimadju. Saka maya a malim tua namapapamamaw a papapenetj nimadju. Timadju mavan a tja Cemas, a garang nimadju nasepulingelinget tua i kacauan. Uri pasusuan a sinikiqeces nimadju a patje palalaut. Saka uri kipaqenetj tua sinisalu a patje kuzulj a cavilj. Uri pasusuan a paqeces kati Apuraham kati Isak. A Cemas kati Israil, na lemingdjelj tua palalaut a paqeces. A Cemas kati Yakubu, na penenetj tua kakudan a patje palalaut. Uri ku sipapukadjunangan tjanusun a i pasa Kanan. Tu uri namasan nisun a kinituayan, naya a ivu. A pinili nua Cemas a pasa Kanan a taqaljaqaljan. A supu niamadju inika tjuruvu a maya. Tiamadju vaivaik a sakamaya a sekaumalj tua kinaizuanan. A kemasi tua mataita a kuning a sema tua maljian a kuning. Ljakua a Cemas inika pukaui tua pasalapain tiamadju nua timanga. Au pakipapaulingaw uta tua mareka huangti a masa tiamadju a maya tucu. Maya a cemelcel, maya a papusarukuyan a ku pinili a sasekauljan, maya uta a pasalapay a mareka ru pakeljakeljang tua ku varung, naya a ivu a Cemas. Pasecevungen tiamadju nua Cemas tua kaljaculjan, kavetekan tiamadju nua rami. Ljakua sekauljan ti Yusif nua Cemas tua uri kitjausangas a padjele a masa tiamadju. Pai sa pavelian anga ti Yusif a seman cambuka. Qinadjayan timadju tua kicikis a pi kula, saka a cinacaq a pi liqu tua vatjuljayan. Namaitucu ti Yusif a patje mapasusu azua kai a siniaivivu nimadju a pakasangas. Masa kai nua Cemas sa kakeljang tua tu a paqulid timadju. Pai, pazazekatj anga a huangti nua se Itiputu tu a semuqadjay tjaiamadju. Pacasaven anga timadju a kemasi rusung nua huangti, a masan paljavaljavak tua caucau a nakemasi tua naqaljaqaljanga. Pai, sa paparangezi timadju tu a kisusu tua sengsengan nua sihu, a remasudj tua taqaljaqaljan a mapuljat. Papusengsengan anga uta timadju tua kisan rupazazekazekatj tua marka kipusengsengsengan tua sihu, katua marka vuluvulungan tua taqaljaqaljan. Ala Yakubu a djemaljun i Itiputu, sa tjaljuzuanga i tua kadjunangan nua tjaivilivililj ni Hom. Papetjuruvuin izua nua Cemas a pinili nimadju a taqaljaqaljan. Saka tapupicul anga tiamadju tua qalja. Papuvarungen nimadju a se Itiputu tu semanvirilj tua pinili nimadju a taqaljaqaljan, tua sika caquan niamadju a kinemnem, tua tu pasalapai tua marka sasekaulan nimadju. Pai, sa pazazekatj anga a Cemas tua sasekaulan a ti Mosi, katua zua pinili nimadju a ti Arun. Papacun tiamadju tua katjepiculan a kinudan nua Cemas, sa pakeljang tua cinimasan a kinudan tua se Itiputu. Papiselemanen nua Cemas a kadjunangan. Ljakua inika na semananema a se Itiputu tua pazazekatj nimadju. Pinaperedjamuq nimadju a zaljum nua marka pana. Sa papacai a kana ciqaw anga a penuljat. A kadjunangan niamadju, kapeljuan nua ceqer a patjelja kakaizuan nua 皇帝. Ka pazazekatj uta a Cemas, maqepuqepu a lalangaw katua cacara a sema tua kadjunangan niamadju a pulingelinget. Patjezalemanan tiamadju tua tjalju a pasevalit tua qudjalj. Lamain tua ladjap katua celalaq a kadjunangan a pulingelinget. Kapalaken a marka kasiw a pudu katua iciziku. Sa qipuin kana kasiw anga a penuljat. Ka pazazekatj a Cemas, maqepuqepu a marka kalivungu a liaw aravac. Kanen a penuljat a marka ljaceng, sa kanen uta a marka qinuman. Papacain a kalaingan nua tacemekemekeljan. Sa papacain a sangasangasan a vengelay nua kana qemuziquzip anga. Pai, sa ciuri anga a kemasi zua nimadju a Israil a caucau a nakemacu tua king katua ging. Napupicul aravac a kinacavacavan niamadju a mapuljat. Ka vaivaik a Israil a caucau, maleva a kiazal a se Itiputu, ayatua marekutj tiamadju tua Israil a caucau. Nu muqadaqadaw, palaungen nua Cemas tua qerepus a pinili nimadju a taqaljaqaljan. Nu qezemezemetj, pateljaren tiamadju tua sapuy. Ka kiqaung tiamadju tua vutjulj, papinalayapen a pasa tjaiqayaw tjaiamadju a qayaqayam. Sa pavay tiamadju a pakaliaw tua tukez a nakemasi tjarivavaw. Pacevuden nimadju a zaljum a kemasi tua drapalj. Marepananga a nametad a caraira. Ayatua inika dremaudraw timadju tua namasan paravac a sinikiqeces. A mavan azua siniqaivu tua sasekauljan nimadju a ti Apuraham. Manasika ciuren nimadju a pinili a taqaljaqaljan. Pai, izuanga tiamadju a semenasenay a mapuljat a malevaleva tiamadju, a maleva tiamadju. Sipapukadjunangan tjaiamadju a kadjunangan nua maljian nua caucauan. Sa papuquma tiamadju a marka quma nua zua zuma. Saka aicu ula nakipalaing a ku pinili a taqaljaqaljan tua ku pinenetj a kakudan. Sa pasusu tua ku pazazekatj a penuljat, inaya nua Cemas. Sa paravacu tua Cemas, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinan apulu a kai imazay tua 8 a karan tjayaw. 他要永遠信守他的約，他的應許達到千代。 Uri pasusuan a sinikiqeces nimadju a patje palalaut. Saka uri kipaqenetj tua sinisalu a patje kuzulj a cavilj, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a sinipaputarevan tjayaw a sinan apulu, 上帝信守承諾。Aicu a Cemas nakipaqenetj aravac tua sinipaqeces tjayaw. Ayatua, aicu a sinipaqeces inika uri maumalj angata. Pai, pacucun itjen tua aicu imazay tua i Sisiu tjayaw. Izua aicu a qulivangeraw a sinipakeljang tua mana ti Nuya, tua aicu a imazay kacauan a qemuziquzip tjayaw. Inianga ka uri izua aicu a namatucu a vaung a zaljum tjayaw a uri qemulip tua i kacauan. Saka a Cemas napasusu aravac tua sinikiqeces imazay kacauan tjayaw tjanuitjen. Awa aicu imazay tua tja sinupu kasauni papapaulingaw tjanuitjen. A pasemalaw tua aicu a tja kama Cemas kati Apuraham, kati Isak, kati Yusif. Yakubu, mavan a sinikiqeces tjayaw a kipapaulingaw tua mana saluan niamadju a tja sitjaisangasan tjayaw. Saka aicu a tja kama Cemas, napenasetjan, mavan a tja kasizuan tua mana tja puzangalan a palalaut. Aicu a sinilawi nimadju uri papumanguaq tjanuitjen a palalautanga, a patje kuzulj a cavilj, aya pasemalaw tjanuitjen. Latjina nakipasusu sa tja kama Cemas tjayaw, sa maya penaqetelengan, maya malalim tua tja kama Cemas. A tja kama Cemas, napasusu sakamaya tua mana sinipaqeces tjanuitjen, saka a kiljivak a puzangalan a tja kaljava tjanuitjen, latjinana kemeljang a pulingalingaw, aya ken a pasemalaw a demikiki tja papupicul tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, saka kainuli. Napenasetjan a nia kama Cemas i tjarivavaw. Maljimalji a palalautanga napasusu sun tua mana nia sinipaqeces katisun. Saka pusaladjaken uri namakaya ken a nasekezeng a napasusu tua mana ku siniki'eces tjanusun i tjai'ayaw, saka uri namakaya napena'ulidan, saka namakaya penase'itan tua mana ku siniki'eces tjanusun i tjai'ayaw, saka maljimalji. Maljimalji a nia kama Cemas, maljimalji ku iniuli kipaparangez a maleva, pakata su ngadan a ti Yisu Kristu. Amen. Saka maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaitjen a miseselang a kilaruay a semupu tua kai nua Cemas. Latja kisusuin a semupu a gemalju, ki tja pulingalingaw tua mana sinipasemalaw tucu a kadjamadjaman, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji. Latjinana suljivatj tucu a tja kini'adavan, 大家平安。